Tout moun, gran kon piti, avòté kon matrité, on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa. Sé vré kè dépi sanmdi nou ansanm é nou ja déja mèkrédi, mèkrédi 31 jwiyé 2024, dènyé jou a mwa jwiyé. É lèson-la ka kontinyé, ka kontinyé, monchè. Toujou adan lèson niméwo 5 la, étid-la ka fè ti chimen a'y adan lèspri an nou, ben wi. Nou kay vwè jòdi-la, voyé alé é risivwè. Sèlman nou pa oubliyé pasaj a Mak 5 vèsé 19, piskè nou ja woutyenn li. I pa pèmèt li, men i di, alé an kaz a'w owa sila ki ta'w é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i touvé té tini konpasyon pou vou. É Sényè-lasa, nou pé pa pa priyé'y. Papa, mèsi anpil. Nou vwè jou ouvè. Pou sa ki ka rété adan lakanpann, yo tann zozyo chanté, yo tann kòk chanté. Pou sa ki ka rété adan lavil, malérèzman, sé klaksoné, yo tann klaksoné pétèt. Men antouka, yo tann. É asiré pa pétèt si yo tann, sé kè yo vivan. É nou ka di Bondyé mèsi. Èskè sé sa ki pi fasil a fè kè nou kay vwè antrè voyé alé é risivwè? Ében, fò nou tounen paj-la, é sé sa kè nou kay fè. Men avan tout, nou ka di'w, gidé nou. Ou ka travay an dousè adan nou chak, a mizi an nou. Men ou ka travay, kontinyé travay. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Nou ké komansé pa vwè sa ki ka pasé adan Mak 1 vèsé 6, é poukisa sé moun dè lavil souch a Jézi yo voyé'y alé. Alòs, Mak 6 vèsé 1 a 6, sé on pasaj ki ka palé lè ou vwè Jézi komansé aprann moun adan sinagòg-la, i té tou jenn, é sé té on saba. Onlo adan sila ki tann sa i té ka di, monchè, yo rété èstébékwé. Men yo pa té ka konprann, men ola i aprann tout sé biten-lasa? O i trapé sajès-lasa? É kijan menm dé mirak té ka fèt an men a'y? Men wi, yo pa konprann, men misyé sé on chawpantyé. Sé gason a Mari, frè a Jak, frè a Wòz, frè a Jidé, a Simon. Men yo té ja ni lidé a yo dèyè tèt a yo. Sé té on mannyè dè chèché kijan pou séparé nou dè Jézi. É sé vré, o, Jézi réponn li, Jézi té ja konprann sa. Sé anki adan patri a'y kè on pwofèt ka twouvé'y méprizé, adan fanmi a'y, adan kaz a'y. É akòz dè léta a lèspri a yo, i pa fè pon mirak, men i mèt men si moun é i géri malad. É monchè, ladoutans a yo lasa, ben, sa té ka dépasé'y, monchè, sa té ka dépasé'y. Men adan tout sé vilaj alantou-la, ében, Jézi kontinyé alé, ka aprann moun. Monchè, monchè, lè ou vwè on moun ki sòti dan on tou piti lavil, i komansé vin popilè, sé moun-la ka kontan dè vwè kè la yo ka rété la, ében, yo ka twouvé yo anba kout pwojèktè, tout moun ni, an té di, zyé a yo braké si sa i ka fèt la. Men a pa a Nazarèt, monchè. Non. Sé moun bitasyon-la, yo twouvé yo boké é sézi kè zafè a'y ka maché an kalité a mèt, é a sa ki sé byen plis ki on dòktè fèy oubyen dòktè razyé. Wi, men i sé byen plis ki sa. An pé di kè i sé on dòktè syèl. Men sa, yo pa pran'y menm. Kijan i fè pasé dè chawpantyé a mèt? Sa té two rèd pou yo, sa té two rèd pou yo dè admèt sa. Ou sav, si latè, lè biten a'w ka maché, ni onlo moun ka hay vou, menm si sé bon biten kè ou ka fè. Yo ka fè'w konprann swadizan yo kontan pou'w, men yo ka hay vou onlo. Paskè yo pa rivé a menm stad ki vou. É nou ka di nou osi pétèt kè sé on sòt dè lahèn kè yo tini kont li. Paskè prèskè tout mirak ki fèt a Kapènawòm, sé i ki té ka fè'y. É sé sans a Lik 4:23. É wi, lè ou vwè Jézi ka di yo konsa, asiré pa pétèt pou zòt, ében, pwovèb-lasa sé pou vou. Mèdsen, géri'w voumenm. É zòt ké di mwen osi, fè kotésit, adan patri a'w, tou sa kè nou aprann kè ou fè a Kapènawòm. Tou sa paskè déja dan fanmi a'y, yo pa té dakò. Sa té ja fèt. É sé sans a Mak 3, vèsé 31 a 35. Sé on ti pasaj la, vwè, apré kè Jézi, ben, yo té ka di kè i té posédé dè on èspri ki pa sen. Sé frè a'y la é manman yo voyé moun kriyé'y. É tout lafoul-la ki té sisit alantou a'y di: «Men mi manman'w, é mi sé frè a'w la, yo dèwò, yo ka atann vou, yo ka mandé ba'w.» É sa enkwayab, ka sa Jézi réponn yo: «Men kilès la ki manman mwen, kilès la ki sé frè an mwen la?» Apré sa, monchè, i gadé tout sé moun-la ki té alantou a'y la, ki té sisit la, é i di: «Mi manman mwen é sé frè an mwen.» I èspliké yo poukisa, pas i di: «Nenpòt kilès la ki ka fè volonté a Bondyé, sé'y ki frè an mwen, sè an mwen é manman mwen.» Wi, pawòl-la té ho, pawòl-la té fò. É nou kay pran on dòt pasaj konyéla ki ka twouvé adan Mak 6, vèsé 7 a 30. É nou ké konprann poukisa misyon a sé 12 la sa, ében, i ka twouvé an opozisyon épi lèfèt kè Jan Batis, yo mèt li a mò, yo tchouyé'y. Alòs, pou fè kout, Jézi hélé sé 12 apòt-la. I komansé voyé yo, yo ka di nou dé a dé, ka ba yo pouvwa si sé èspri-la ki pa sen la, sé «esprits impurs» an gran fransé. É sé vré sa, yo pati, yo préché répantans, yo chasé onlo démon, yo té ka pasé lwil si moun é onlo malad twouvé yo géri. Men monchè, sa vin aprann, sa vin tonbé an zòrèy a wa Éwòd la. É yo ka entèwojé yo, ben Jézi, ében, Jan Batis i résisité a sé mò-la, sé pou sa kè ni mirak konsa ki ka fèt. Sé pa li sé mirak-lasa ka fèt. Dòt té ka di, men sé Éli. É dòt té ka di, sé on pwofèt, kon yonn adan sé pwofèt-la. Éwòd ka di, men sé Jan Batis la k'an fè koupé tèt a'y, sé li ki résisité. Mé wi, paskè Éwòd li menm, ka i té fè, ben, i té fè arèsté Jan. I té fè yo mèt li lajòl. Tousa akòz dè Éwodyas, fanm a Filip, frè a'y, paskè i té mayé èvè'y, é kè Jan té di'y: «Monchè, ou pé pa ka mayé épi fanm a frè a'w.» Menm si kè i té an kòlè, i té an kòlè kont Jan, é kè i té anvi tchouyé'y, i pa té pé fè'y, paskè i té pè Jan. I té ka vwè kè sé on nonm ki jis é sen adan sa kè i té ka fè. I té ka pwotéjé'y, yo ka di nou. I té ka pozé'y onlo kèsyon lè ou vwè i té ka tann i palé. I té ka pran plézi a kouté'y. Anivèsè a Éwòd rivé on jou, i fè on gran lafèt, mézanmi, èvè granmoun, chèf militè, on pakèt moun a Galilé. É yo ka di nou kè fi a Éwodyas, i té adan sal-lasa. I té ka dansé, monchè. Hé, Éwòd twouvé a gou a'y. É pa sèlman a Éwòd, men tout séla osi ki té la la, ki té envité. É mézanmi, mi sa fo pa i té di. Wa-la di jenn fi la: «Mandé mwen tousa kè ou vé, é an ké ba'w li.» É i apiyé sa: «Tousa kè ou ka mandé mwen, an ké ba'w li, menm si sé lanmwatyé a wayòm an mwen.» Mézanmi, ka i té di boug-la ay di sa? Fanm-la sòti, i ay vwè manman'y, é i mandé: «Mi, ka an pé mandé?» É manman'y réponn: «Monchè, an vé tèt a Jan Batis. Wi, an vé kè yo koupé tèt a'y.» É sé sa i ay di wa-la: «Pòté tèt a Jan Batis si on plato pou mwen.» Sa fè wa-la lapenn menm. Men douvan tout moun, i prété sèman, alòs i pa té pé rifizé. Kifè yo ay dékapité Jan Batis é yo pòté tèt-la si on plato. Yo ba jenn fi la tèt a Jan Batis si on plato, é jenn fi la ay ba manman'y tèt a Jan Batis. É wi, wa ou pa wa, fo nou fè atansyon a sa kè nou ka di, kè nou ké fè é kè nou ka pwomèt, pi plis lè ou vwè dousinèz pasé pa la. Monchè, sé twazyèm rakontaj an sandwich a Mak la. Toujou vwè lèson niméwo 3 la. Misyon a sé 12 la, ében, sé bay lavwa si mésaj a Jézi toupatou. É sa ki konplètman a opozé a lèfèt kè Jan té an lajòl-la, é kè i pa té pé di ahak, i pa té pé ay pòté bon nouvèl la. Jézi, monchè, adan rakontaj-la, yo ka di nou kè i di sé disip-la pa pran onlo biten pou vwayajé. É tousa kè zò bizwen, sé moun pou zòt mandé'y. Sé on stratéji, wi, on stratéji ki ka fè kè sé misyonè-la, yo ka dépann dè séla kè yo ka sèvi la, ki ka fè kè yo ka tini on lyannaj èvè yo. Sila ki bizwen mésaj la. Jan, kanta li, i pa té ni pon lyannaj épi Éwòd é fanmi a'y. Yo ka ban nou onlo détay si jan kè Jan mò. Éwodyad, é monchè, i ka konploté fò menm. É i ka pwofité lèfèt kè Éwòd, ki sé on moun ki, i pa janmen byen sav sa i vé, é kè i té enmé sé plézi a latè la. Ou ka kwè sé pou ayen kè fi la mété i ka dansé konsa douvan a'y? Fi a Éwodyad, adan plan èskandalèz a'y, i ka ajouté anplis sa kè i mandé la la. Nou pé pa kalifyé sa dòt ki on biten kouyon kè i mandé, kè yo pòté tèt a Jan Batis si on plato pou'y. Vwa a Jan Batis la ki té klè, sa té fini. An menm tan kè sé 12 la té ka pòté bon nouvèl la a répantans la, kon li menm té fè'y. Lanmò a Jan té ka bay lavwa si lanmò a Jézi. Jan, yo ka tchouyé'y, yo ka téré'y, é yo ka rapòté kè i résisité dè sé mò la, Mak 6, vèsé 14 a 16 é vèsé 29. Kon Jézi li menm, i ké twouvé'y pli ta résisité, Mak 15 é Mak 16, ou pé li sa. Sé rakontaj la sa ki paralèl, sé on kriz pou Jézi é sé disip a'y la ki ké vin pi ta. Monchè, mi dé kèsyon ki enpòtan. Èskè yo ja voyé'w alé kon Jézi? Oben èskè ou ja pasé on kriz ki té rèd pou vou dè konprann? Ka zòt aprann dè sé èkspéryans la sa ki pé rédé zòt pou on pwochen fwa? On pwochen fwa kè on menm jan dè biten ké rivé zòt. É wi, ki vé di kè douvan difikilté, prèmyé fwa la, ou pé jen réaji douvan menm difikilté la, dézyèm fwa la, ou ka aprann dè prèmyé fwa la. Alòs, dè tou sa ki maké adan Bib la, nou ka aprann osi, é sa enpòtan. Sa enpòtan pou nou pa tonbé adan dé érè, kon sa ki té la avan nou tonbé adan dé érè. Monchè, zò konnèt sa, pa konnèt mové. Mésyé zé dam, gran kon piti, avòté kon matrité, nou tout ka pasé bout rèd an nou si latè la, é nou ké kontinyé tini dé dòt bout rèd a pasé. Mé pi rèd la, Jézi ja pasé'y pou nou, é sé'y sèlman ki té pé pasé'y. Tou sa pou nou pa trépasé pou bon. A, lèson la ka mennen nou a réfléchi onlo menm. Annou di Papa mèsi pou tou sa. Papa, mwen anvi di kè fò nou tounen lang an nou sèt fwa adan bouch an nou avan nou di kèk biten. Si wa la té sav sa, si wa la té sav sa, i angajé'y. Nou menm, annou pa angajé nou a di nenpòt biten, a mandé nenpòt biten. Nou pa tini a mandé mal pou pon moun. É a pa paskè ou ka ajouté dèyè fraz la sa, si ou ka mandé mal pou pon moun, padon Bondyé, kè i bon. Non. Sé biten an ja tann onlo fwa, é an ka kontinyé tann sa. Sa ka sòti an bouch a moun ki krétyen. Annou valé réfléchi pou woté pawòl réfléchi osi. É tou sa, lè ou vwè nou alé adan bon sous la, kè tou sa pé fèt. An chanson, sa ka fè an sonjé an chanson. Moun la ka di, chantè la, sala ki ka voyé labou la, asiré pa pétèt, i dèt ni dé pyé a'y adan labou la osi. Alòs, annou lésé dé pyé an nou adan rivyè a gras a Jézi Kris, é sé gras kè nou ké mandé pou chak moun, é pou nou avan tout osi. Voyé alé oben risivwè, ka nou ka chwazi dè fè? Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm.